Es gibt Neuigkeiten aus dem Gröönbohnenland. Das Hannes Flesner Revival. Zeitzeugen. Lübbo Patent. Ditmal sünd wi op Padd na Berumbur un treffen hier Lübbo Kurske, beter bekannt as Lübbo Patent. Ik wull woll en bietje Döntjes van Hannes Flesner vertellen. Ik hebb Hannes kennenlehrt, eerst in Kneipen, licht, un dor in Neuharlingersiel, „Wenn die Musik kommt“ mit Maria Hellwig, un dor weer Hannes, hett de Musik dorför maakt un dat organiseert un all in 't Swimmbad. Un dor heff ik de Bühne för boot, in 't Swimmbad dichtboot, un Hannes weer dor denn, hett dat överwacht un mitmaakt. Un dormit heff ik Hannes denn kennenlehrt. Un dormit sünd wi ok Frünnen worrn. Dor muss ik ok denn tüschenhen, hett Hannes mi denn fraagt, of ik mit em na Veranstaltung fahren wull. Denn kunn ik fahren, denn kunn he hier sien Beer drinken. Un dor sünd wi immer kamen. Un denn weer dat in letzten Huus köfft, en oolt Landhuus. Un denn hebbt wi de immer fein renoveert. Un dat weer ok al wat för Hannes. Jo, un so sünd wi denn immer op ünnerwegens west. Un denn sünd wi na Rau, sien Geburtsdagen, dat hett he hier groot fiert. Un dor hett he hier bloots geladene Gäste, weer dat domals. Un denn geev dat hier Speckfett grau Arten, muss de Kneip hier maken. Un dor wurr dor bit in de Puppen fiert. Dat is uns Lübbo Patent, dat is de Fett, de ik kenn. Gifft rein nix op Welt, wat Lübbo nich kann. Bloots wenn drum geiht, dat een wat deit, is Lübbo lang op 't Heit. Wat mit Beck steiht Lübbo alltiet un alle. Dat is uns Lübbo